Çı Azərbaycan mediaku sıxan kardədə, əmə bəpe çı ozod media resurson de hukuməti ijən bəy nezə media resurson iyəndıku cobəco bıkəmon. Çəvon arədə fərq veyən yol nıbıbu. İjən jıqo məsəlon hestin ki, çəvon həxədə sıxan kardədə bəpe əvoni cobəco bıkəmon. Məsələ jıqoye ki, ehanə əmə de hukumət ijən bəy nezə media resursonku sıxan kardedəmonbu, oyo de dı qılə sıxani ifadə karde bəzınemon. İminci sıxan əv bəbe ki, iminci usul əv bəbe ki, tam jə, dıminci usulən bəştə məxsus kardeye. Məsələ jıqoye ki, oyo har çi aydine, nəinki çı tolışon problemiku, tolışon nomiyən hiç kəşdəni. İlə konteksti ki, separatizmiku sıxan kardədə, oyo tolışi sıxan istifadə bedə. Əncəx jıqo pars bə məydon beşdə ki, çı tolışə aid məsəlonku sıxan kardədə, çəvon həxədə çoku sıxan bıkəmon. Oyo dıminci usul bə məydon beşdə, bəştə məxsus karde. Əvən ki, tolışi sıxan de niso sıxani əvəz bedə. Tırki zıvonədə cənub. Oyo qılə cənubizasiya prosesi şedə ki, bə tolışon aid məsəlon həmmə cənub sıxaniku əvəz bedə. Oyo həm zəmin, həm mətbəx və co-co məsəlon hestin ki, həmmə de sıxani əvəz kardə. Ehanə əmə çı 90-minci soron ANS-i reportajonku diyə bıkəmon, əyo hiç cənub sıxani istifadə bedəni. Çı əvəzi tolışi sıxani istifadə bedə. Ən yolə problem əve ki, çımi həxədə çı hukumət ijən bəy nezə medionədə şə propaqanda qılə bə tolışon bovə nıkarde bə məydon bekardə cəmiyyətədə. Imən bə məydon jıqo problem bekardə ki, hətta ozodə media resursonədən çımi həxədən sıxan kardədə. Əncəx jıqo bıvotəmon, jıqo mevzon hestin ki, bə jıqo mevzon həxədə hiç sıxan kardəni. Ən veyni oyo zıvoniku sıxan kardedən, əncəx co-co mevzon hestin ki, çəvon həxədə sıxan kardəni. Hojo ım pars, seminci parsi de iyəndı əloğəliye, ımən həmçinin de propaqanda əloğəliye. Cəmiyyətədə ehanə ozodə media resursonədə kəynə jıqo material bə məydon beşdə, əvoni hojo de bə separatizmiku ittiham kardən. Bəçəy qoroşən ve kam mevzu heste ki, çəvon həxədə material bə məydon beşdə. Im ən əsas zıvoniku, co məsəlonku sıxan kardəni. De nımunə bıvotəmon, tolışon toponimon nomi dəyiş kardeku, çı assimilyasiya prosesiku, yəni ki, siyasi aktivistonku sıxan şedə, çımi həxədə materialon ya umumən bedənin, yəni ki, bəyədə jıqo nəzərdə vitdən ki, ve səthi bedən və veyən nəzərdə bedəni. Dılətono ən yolə problem əve ki, oyo ən iminci problem əve ki, oyo təzyiğ heste, təzyiğ hojo heste, hojoən bəbe, çiçənlıq bıkən. Dıminci problemən hojo resursi probleme. Xaricədə, bentonədə isə əyo təzyiğ ni, ən yolə problem əve ki, resursi probleme. İjən bəpe jıqo vırə bıbu ki, hiç nıbu tolışon kompakt jiyə vırə bıbu ki, əvon, çoku bıvotəmon, ıştə zu i qəte bızınon. Əncəx, misal üçün, nımunə bıvotəmon, Urusiyətədə jıqo media resurson heste ki, bə tolışon aid, əncəx əvonən çan dərəcədə çı tolışə aid problemon bə məydon bekardən, əvən co parse. Ən əsas məsələ. Bentono ən yolə problem resursi probleme. Əmənən bənə co, ım kişvəri co şəhrvandon çı konstitusiya 25-minci maddə çı bə har kəsi ıştə bərobərəti dodə. İjən çı konstitusiya 44-minci, 45-minci maddon hestin ki, əvonən çı har kəsi şəhrvandon milli mənsubiyyəti, ijən zıvoni həxi dodə. Əmənən tolışonən çı kişvəri co şəhrvandonən ım həxışon heste. Əncəx çı Azərbaycan mediadə tolışon problem bənə Volan-de-Morti. Jıqo bızın, əçəy nomi kəşe əbıni. Problem, ən yolə problem ıme.